I remember the teacher either beat you because you are not doing something well. Don't have that teacher in your heart forever. Say that chapter is gone, and therefore we are beginning a new chapter. Go home when you don't have bitterness in your heart. Apolon esomero Soroti Standard Nursery ka Primary School oibuga Soroti, Julius Enyamu, ŋol icorit idwe aitim imwalimun nu kanu alecenoreta nu alemaminos kesi ejaasi kesi eroko ejaasi osomero. Etacakit ikeun eporoto ebe, erono aidok emiebe naarai eyaunit akaŋasat. Never climb mango trees. Get a long stick and bring down the fruit. If not, let your elder brother climb. But for you, be very careful. Ecamunitos isisiak auriaka da ebe, mam cut ejoko akirot na aidok emiebe. Bado na bobo de nine. Kwana idokete ice dwe, itetete achakun abilakin. Mam ejok, you'll be again going back for what? Arai adeka, you stay maybe for 2 months. Missing ajai classes. Mam, erono ace ko, erono acie kon, na apolo, na adeŋo kinje. Mam eoŋ acamanit aidok ekito, ijeni, acamakini mis, gola kini no. Acamanit apak sina gola kinje aŋa aidok ekito. Ebala da headmaster ebe, ekoto idwe aigaŋ auriak kec aswamisio nu ore. Today we have come back to help you rest. Today you a boss. I have come to help you. But I know Amuge is going to say, ah, don't you know that I've come back from school here to work? Eh, clean my clothes, clean my bed sheets, clean what what, polish my shoes. That's bad. Go and make the maid also to rest. Go and make your mommy to rest. Go and make your daddy to rest from herding, looking after cattle. Say, go and help your parent in the garden. Don't say now we have come for holidays, we are not to work. Isapa da ŋipuŋ anyun bon ebe eŋarakitos kesi KCS arai lo sari konye arakin ei arai ayoka kipiŋunu lo eŋarit idwe lu didik. So ŋesi acoritai na aparoŋ ajaki beru uri akan ŋana akera. Deluxe Emi Alomu, TV East, Soroti.